1600، 1700، 1700، 1700، 1700 کے دو۔ دو، دو، چار، یہ چار میں دو، چار۔ 500، 700، 800، 900، 900، 900 روپے، 900، 900 روپے لکھ۔ دو، چار، پانچ، ایسا نہیں۔ بولے، بولو، 300، 400، 500، 600، 600، ہاں، لائن، لائن لے۔ 600 روپے۔ یہ دو، یہ لائن دو، لائن پوری کور کے لو۔ چار، پانچ، 300، 350، 400، 450، 450، 500، 500، 550، 300، 350، 400، 450، 450۔ بہوت داغ، رو بیٹھو نا تو۔ 1400 پڑے ہو، بولو میں۔ 500، 600، 600، 650، 650، 650، 650۔ 10، 12، 13۔ 400، 13، 13۔ 400، 400، 400 ملی۔ 1100 روپے، 1200 روپے، 1200 روپے، 1300 روپے، 1400 روپے، 1500 روپے، 1500، 1500 میں ملو۔ تین، دو، دو، چار، پانچ، بولو، 300، 500، 600، 700، 800، 800 روپے، 800 روپے۔ ہاں، دو، دو، چار، چھ دے گئے۔ 400، 450، 500، 500، 500 بنا بولے بھائی۔ ہنڈی نورا۔ ہنڈی نورا۔ ہنڈی نورا۔ کتنے ہوا؟ چھ، چھ۔ چھ نہیں؟ دو، دو، چار، چھ۔ چھ نہیں؟ یہ تیرے بھی چھ۔ ہاں۔ یہ بھی چھ کاٹو۔ یہ بھی کاٹو، چھ ہوا۔ کیا بات ہے؟ یہ اوور ریٹ لگاؤ، جان دے۔ 500۔ 500۔ 1200۔ 1300۔ 1300۔ 350، 100۔ ہاں؟ 300۔ 300 روپے۔ خالی 300۔ خالی 300۔ یہ سجو، 300 روپیہ نا۔ یہ چھ، یہ چاروں لکھ لے۔ 300۔ چاروں، 300۔ 300 روپے۔ 300 روپے لکھ۔ 400۔ 400 جانے رے۔ 400 روپے نام، پرمود دڑمنی۔ دو، دو، چار، پانچ ہے۔ 400، 500، 500 روپے۔ 500 روپے HM۔ 500 روپے HM۔ بولو، 550، 600، 650، 650۔ برابر، 650۔ 650، جانے؟ 650۔ برابر۔ 650 دیکھو۔ 650 بڑے ہو جاتے۔ 650 بڑے۔ ہاتھ چھوڑو بھائی۔ ہاں، یہ تین ہے، چھوڑو۔ بولو، 600، 700، 800، 900، 1000، 1100، 1100، 1100، 1100۔ ارے سیٹھ جی، رفیق چھوڑو۔ یہ تو لے، بولو، 500، 600، 700، 800، 1000، 1100، 1200، 1200، 1200۔ 400، بڑا والا، 400، 400۔ بولو، 300۔ 300۔ 350۔ 350۔ 350۔ 350۔ یہ 21، 350، 350۔ 625 لکھ لے۔ ہاں، 625۔ بولو، 300۔ 400۔ 400۔ 400۔ خالی 400۔ بڑا والا، 400۔ خالی 400۔ خالی 400۔ خالی 400۔ اچھا، متر دے۔ خالی 400۔ خالی 400 روپے۔ یہ جھٹکا۔ 400۔ دو، چار، پانچ۔ یہ شکر ٹم ٹم۔ یہ لو۔ 500، 600، 700، 750، 750۔ 800 روپے خالد کو لگا جی۔ 800۔ یہ خالد کو۔ 1100۔ یہ فریدہ کو۔ 1100۔ یہ فریدہ، 1200۔ 1200، 1300۔ یہ فریدہ کو۔ 1400۔ یہ۔ 1400 روپے۔ لے بولا، 100 روپے۔ یہ 2500 ختم کرو۔ وہ یہ لے، یہ 2500۔ ختم ہو۔ 500، 600، 600، 700۔ آٹھ، 700 دے دو، 700۔ اچھا، 700 روپے۔ 700 روپے اچھے کر۔ 1500 روپے۔ خالد 1500 بڑھان، اے بڑھان، 1500۔ خالد 1500۔ اے خربوزہ ہے۔ یہ بڑا۔ کاٹ، کاٹے گا۔ یہ کاٹ، آج سب کاٹنے بولے۔ کاٹنے کا۔ ہاں، پوری ملا کے کھڑی ہے۔ یہ پوری ملا کے کھڑی ہے۔ یہ پوری ملا کے۔ یہ رے۔ یہ کاٹنے کا، یہ پوری ملا کے لاٹھی۔ 1500 بچے سانس کے۔ 1500، 1600، 1600، 2500، 2500 روپے۔ 2500 روپے۔ 2500 روپے۔ 2500 روپے جانے۔ 2500 روپے۔ آئیے، دو لانا 100۔ ارے، بھائی صاحب۔ یہ 400 ہے ہمارے یہاں۔ یہاں بھائی، یہ 400۔ 400۔ علی، 400۔ 450۔ 450۔ 500۔ 500 روپے گورنمنٹ۔ کے، گوربٹی چار، یہ چار۔ بولے، یہ چار، بولے، یہ چار۔ 500 روپے کے۔ بولو 500۔ 500۔ 550، 600، 650، 700، 700 روپے شیخو۔ ایک دو کس سے ہے؟ بولے، تین بولو۔ بولو، 800، 900، 1000، 1000، 1000 روپے۔ 1100، 1100 جانے شکیل، 1100 روپے۔ بولے، بولو بولو، 1000 روپے۔ کون سے دیے؟ 1100، 1200، 1300، 1400، 1500، 1500، 1600، 1700، 1800، 1900، 2000۔ 2000، 2000 روپے۔ 2100، 2100، 2100 روپے۔ آئیے، یہ دیکھ، یہ تین ہے۔ یہ 40 ہے کیا؟ یہ 40 ہے، وہ دو۔ ہاں، بولو تو، 1000 روپے۔ 1000 روپے۔ 1000 روپے۔ 1000 روپے۔ 1100، 1200، 1200 والا، اللہ شبہ، بول سکی۔ اللہ مدد کر سکی۔ یہ بھیا، وہ ایک یہ راؤنڈ کرے۔ یہ بھیا، ایک یہ راؤنڈ کرے۔ ایک یہ راؤنڈ کر با۔ وہ سامنے کی اتر کی۔ ہاں، یہ تین کاٹ دے۔ ہاں۔ کتنے با؟ ایک با۔ اس میں کون ہے؟ ڈول مار سکو، ڈول مار سکتے ہیں۔ یہ ابھی کتنے ہوتے؟ 1100۔ 1100۔ 1100، 200۔ 1200 روپے لگاؤ۔ 1200۔ 1200 روپے۔ دو، دو، چار، پانچ۔ 700۔ 750۔ 750، 800۔ 800۔ 800۔ 800 جانے۔ 800۔ سنتوش۔ 800 روپے خالد۔ خالد۔ 600، 700، 700، 700 روپے جاتے۔ فاروق، یہ 700 روپے لکھ۔